Jak malinczi spiéwôk kaszëbsczi do nieba sã dostôł. Jónk béł sërotą òd môłégò knôpa. Matka jegò ùmarła, czej béł jesz czësto môłi. Pòczim jesz tatk żił, bëło jakò takò, ale za pôrã lat ùmarł i òn. Biédny Jónk béł baro głodny i zmarzłi, a bicé bëło jegò chlebã. Jak le përznã pòdrósł, mùszôł w lese gãsë pasc na łączce kòle mòrza. Spiéwôł so przë tim wiedno pòbòżné spiéwë. Głos miôł tak pëszny, że mewë lôtającé nad mòrzã nadlatiwałë do nie, bë słëchac jegò spiéwaniô. W zëmie Jónk, òblokłi w stôri, pòdzarti, jesz pò niebòszczëkù tatkù wãps, mùszôł wòdã ze stëdni z drëdżégò kùńca wsë nosëc. A wieczór w kące kòle piécka plótł kòsze z witk abò miotłë z brzozowinë wiązôł. Przëszła Wilëjô. Sniég padôł ju òd pôrã dni tak, że wszãdze bëło biôło, a na òknach mróz swòje kwiatë wëmalowôł. Jónk przëłożił nos do zmarzłégò òkna i wëzérôł. Dzys je Wilëjô. Jinny knôpi pùdą ze szopką pò wsë spiéwającë. Jak rôd bë Jónk téż z nima chòdzył. Wiedzôł jednak, że mù na to nie pòzwòlą. W ti chwilë wlazła do jizbë macocha. Da mù zarô jednégò bùrgù, a rzekła: „Cëż të tak stojisz i sã gapisz jak Żid w Pana Jezësa? Jakbës robòtë żódny ni miôł? Marsz do robòtë!” Kôza mù so na glënianą pòdłogã sadnąc. Midzë kòlana pòstawiła mù szeroczk z makã i kôzała mù nen mak ùcerac. Niebòrôk trze, co mòże, przëdëszi, a co chwila òbcérô so rãkôwã pòt i łzë, co jak groch spôdają. Wtim czëje, jak knôpi ze szopką przëszlë pòd dwiérze, a spiéwelë kòlãdã. Terô ju nie wëtrzimôł dali. Pòrwôł sã ze zemi, bùchnął drewnianą kòrką w szeroczk, le nen na kawałczi rozlecôł. Ùrzasłi wëlecôł bùten i zaczął biegac wiedno dali, jaż całi kawał za wsą zmãczony sôdł za grëpą sniegù i òstôł sedząc. Cëż terô zrobic? Dodóm miôł strach jic, bò bë mù gwës macocha nie darowała zniszczonégò makù. Grużdżąc sã, mëslôł: „Przesedzã tu tak długò, jaż zaczną w kòscele spiéwac. Tej pùdã na pasterkã”. Wieczór nadszedł, a na niebie zaswiecëłë sã pierszé gwiôzdë. Jónkòwi zdôwa sã, jakbë czuł dzywną, paradną mùzykã i spiéwã. Chcôł sã pòdniesc i jic do kòscoła, le bëło mù tak dobrze, że czuł sã na skrzidłach lecący do nieba. W niebie béł w nym czasu wiôldżi kłopòt, prawie z Wilëją. Jeden z młodszich aniołków béł cekawi, jak na swiece wëzdrzi. Wëskùbôł so w niebie dzurkã i wezdrzôł na swiat, a że tam béł mróz i zëma, przeznobił sã i na wilijny wieczór ni mógł nick spiéwac. Doczuł sã ò tim kłopòce swiãti Izydór i rzekł: „Wa le sã nie jiscëta, wiém, gdze je dobri spiéwôk. Czej jem òstatny rôz na jeseni béł na zemi pòmagac kaszëbsczim gbùróm òrac, pasł tam malinczi knôp gãsë i so wiedno piãkno spiéwôł. Tegò le so terô sprowadzta do nieba”. Zlecôł téż zarô jeden ze starszich aniołów na zemiã i nalôzł ùspionégò Jónka na sniegù. Wzął gò na skrzidła i przeniósł do nieba. Dzëwòwelë sã swiãcy i patriarchòwie nieba, czej w nocë kòle żłóbka Jónk pò kaszëbskù zaspiéwôł swòjim apartnym głosã. „Bibi, bibi, Jezëskù, hewò w kùmkù, w sanëszkù. Aniołkòwie spiéwają, pasturce sã radëją”. Jesz taczégò spiéwaniô nie czëlë, jak długò bëlë w niebie. Òd tegò czasu Jónk wiedno pò kaszëbskù spiéwôł Panu Bògù na chwałã.